Hello, gol deu nabonchauvin jingkah pha. Ti jingkah la ina seikhom diuvin, gul chuh khah louvin gul gu ahepoi ti ina sei diu hintin. Hiche hi gul in nachuh khah le gul gu chu iti nat ham nahet diu ahin, nachuh khah louva ahile iti nat ham, koi in ipi sei jongle nahet lou diu ahin. Koi in ipi sei jongle hichan gei anai ti chu seitho maimai chu nahet thei lou diu ahin. Gul in nahin chuh tah le bou nahet diu ahi jin. Hiche hi paocham tu hi ipi, a meaning ipi ti kiman dam tile, gal a kon in mi judge mo bol bol ahin. Gul in achuh khah louva gul gu nat ji nahet lou banga chu mi khat gul in achuh a le, hiche gul chuh pen tah tia gul in achuh pa chu mo, nei iya, mo seinep thei hilou ahin. Achu itu khah lou, ichunga lhung khah lou thil ho hung hi tengle mi judge mo bol bol lou ding tina ahi. Ajeh chu genthei louvin genthei hah ji ahepon, vaicha louvin vaichat hah ji ahet lou ding ahin. Kong na louvin kong nat hah ji ahet lou ding. Elbai louvin elbai hah ji ahet lou ding. Hiche ho chu min nachunga lhung lou thil ho mi chunga hung lhun tengle judge mo bol bol hih in tina ahi. Ajeh chu gul in nachuh tengle bou agu itobang ham nahet ding ahin, nachuh masang sea chu agu itobang ham nahet lou ding ahi. Achu mi abang loi in hiche hi dialogue hi thilse bol hon ajang nom kei jiuvin. Ka ala drugs bol ho khat toh ika doh le, hiche drugs nabol hi ipi ti dan a, ipi bol a nabol ham, nom ham, hah ham, ipi nati jiu ham tile, nahet nom a le hin try in, gul chuh khah louvin gul gu ahepoi ti idonbut jong um hi. Kei hi thengsel a sei dinga kisei pha kahipon, drugs khatcha lunglut lou kahi. Khamna thei kitia khatcha kakibol pon. Kanaote, kasopi ho jong drugs ahilou le khamna thei bol ma le tilkhou thei chana katilkhou ji ahin. Mihem pasal khat na ipi na le idu ahile mantam tahtah ichoh ding ahi jongle atui tui tahsa damthei hatna thei neo hitin. Khamna thei ho avang lop pou te. Gul chuh khah louvin gul gu ahepoi tin lang mi ana jol kit ahiuvin, drugs ne hon. Min ipi jeh a nadoh ham ti ahile, nasei thei le sei, nasei lou ahile try in tin lang mi ana jol ta ahiuvin. Hiche katepna nom ahiuvin te, nabonchauvin nikho pha. Jinga ina seikhom diuvin, gulse lamlai khah, gulse lamlai khah jinga ina sei diu hin te, nikho pha.